ये दास्तां है हम वीर योद्धाओं की, जिनकी जिंदगी बनी है देश के लिए, जिनकी जिंदगी लगी है देश के लिए। मैं कोई और नहीं, मैं वीर योद्धा हूँ। मैं जीता हूँ देश के लिए, मैं मरता हूँ देश के लिए। सीना तान के खड़ा हूँ सरहद पर, मौत से लड़ जाऊंगा देश के लिए। आप घर में महफूज रहें, लड़ता रहूंगा मैं आपके लिए। आपसे कुछ लफ्ज़ें बयां करना चाहता हूँ, जरा गौर से सुनिएगा। ना ठौर है ना ठिकाना, ना घर है ना बसाना। कभी बंजर जमीन है तो कभी बर्फाना, कभी हसीं वादियां हैं तो कभी सितारों भरा आशियाना। दर-बदर घूमता हूँ मैं देश के लिए, गर्व से बंदूक ताने खड़ा हूँ मैं आपके लिए, क्योंकि मैं कोई और नहीं, मैं वीर योद्धा हूँ। मैं जीता हूँ देश के लिए, मैं मरता हूँ देश के लिए। मुझे भी याद आती है मेरी माँ की, जिनकी गोद में पला हूँ मैं। मुझे भी याद आती है मेरे पिता की, जिनके साए तले रहा हूँ मैं। मुझे भी याद आती है मेरे घर की, जहाँ खेल-कूद कर पला हूँ मैं। अब तो जहाँ जाता हूँ वही मेरा घर है। आसमां मेरा पिता और धरती मेरी माँ है। मुझे जीना है इसके लिए, मुझे लड़ना है आपके लिए, क्योंकि मैं कोई और नहीं, मैं वीर योद्धा हूँ। मैं जीता हूँ देश के लिए, मैं मरता हूँ देश के लिए। मैं देश के दुश्मनों से यही कहता हूँ, अबे दम है तो आ, आ जंग के मैदान में, दम है तो आ, आ जंग के मैदान में। छुप-छुप के वार करता तू, हर बार करता, हम करें जो स्ट्राइक, बिल्ली जैसे भाग जाता। आंख उठाकर, हाँ, आंख उठाकर तू देखेगा भारत माँ की तरफ तो चीर देगा, फाड़ देगा, जान देगा, जान लेगा। दूध मांगेगा तो तुझे खीर देगा, कश्मीर मांगेगा तो तुझे चीर देगा। पीछे से ना कहता, मैं कहता तेरे सामने, दम है तो आ, आ जंग के मैदान में। देख लेंगे जोर कितना तेरी है जुबान में, बोलने वाले चित्त होते हैं मैदान में। दम है तो आ, आ जंग के मैदान में, जंग के मैदान में। ये मेरा हिंदुस्तान है और इसकी जान है तिरंगा, इसको ना मैं झुकने दूंगा, ना मैं गिरने दूंगा। लड़ता रहूंगा मैं इसकी आन, बान और शान के लिए, लड़ता रहूंगा मैं आपकी हिफाजत के लिए, क्योंकि मैं कोई और नहीं, मैं वीर योद्धा हूँ। मैं जीता हूँ देश के लिए, मैं मरता हूँ देश के लिए। जय हिंद। तो देखा आपने हमारी फौज को, वो हमारे लिए इतना करते हैं, तो इनके लिए आर्मी सैल्यूट तो बनता है। जय हिंद। तो आप भी भेजिए अपना आर्मी सैल्यूट आर्मी को। जय हिंद। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल बटन दबाना मत भूलना। मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।